Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Justin Chandra dalam acara kesayangan kita, Sekendaknyo Bae, Nganat-nganat Asak Bener. Yang pasti masih di channel Justin Real 23. Oke, berikut ini kita kedatangan bintang tamu, penari muda, energik, yang sangat luar biasa. Dan dia ini adalah salah satu bibit penari Indian klasik juga, guys. Langsung saja kita panggil Redita Anubali, atau biasa kita panggil Rey. Ya Allah. Pasang dulu. Oke, apa kabarnya, Rey? Apa kabarnya? Bisu ya? Alhamdulillah, baik. Baik. Sehat ya? Sehat. Oke, nanti kita akan ngobrol manja bersama Rey dan tetap dalam acara kesayangan kita, Sekendaknyo Bae. Sekendaknyo Bae. Nganat-nganat. Nganat-nganat. Asak benar. Asak benar. Oke. Oke, ketemu lagi bersama kita, Justin Chandra dan juga Redita Anubali, atau biasa dipanggil dengan Rey, ya. Oke, saya mau tanya sama Rey ini, awal nari kan dulu sebagai penari lanang. Nah, kira-kira merasa nyaman nggak sih waktu itu nari lanang, atau jiwonyo memang betino nian, atau berontak nggak sih? Kalau jadi karena penari, nahan negok tinggis cak itu. Kalau jadi penari lanang kemarin cak mana ya, cak ngerasa tepakso cak itu nah. Kan emang dari kecil tuh jiwa-jiwa betino cak itu. Oh, jadi memang dari apa, waktu disuruh nari lanang tuh memang pengennya betino nian, iya, ya? Tapi dak berani nak ngomong, masih takut-takut. Masih takut-takut ya. Padahal jiwonyo tuh ke sano ya. Iya. Oke, dan sekarang sebagai penari betino, kiro-kiro lego dak sih perasaannyo? Lego bukan main, rasa cak betino nian. Lego dan nyaman ya, daripada penari lanang kemarin ya. Iya. Cak tertekan. Apa yang penari lanang kemarin? Oh, rasa tertekan, guys. Jadi sekarang istilah tuh lah sudah lego, lah sudah nyaman. Nah, di apa saat yang diinginkan tercapai. Oh, itu berarti mencita-cita ini ya. Ember. Oke, dulu kan di Bicu melok nari sebagai penari lanang itu tigo atau limo kali lah ya, nek dak salah. Dan itu di luar biasanya banyak dramanya, guys. Pingsan lah, apolah kemarin. Nah, ketika aku kasih pilihan di Bicu ini, nak nari sebagai penari lanang apo betino, tanpa pikir panjang, kau langsung jawab nak penari betino bae. Nah, di sini pikiran kau apolah sih ketika memilih betino, ya? Karena kan emang dari kecil tuh emang pengen tuh, emang dari jiwa betino nian, gak nari-nari. Jadi, lah, pertanyaan yang kemarin tuh memang ditunggu-tunggu nian, ya? Iya, tapi dak berani lah nak ngomong. Aku dak berani ngomong. Kalau memang jiwonyo pengen jadi penari betino, yo ngomong, ngomong bae langsung. Pasti masih kan malu-malu cak itu. Masih ini, satu grogi ngomong cak itu, eh. Iya. Padahal pengennyo memang nak jadi penari betino nian, eh. Cuman kan masih sok keras. Oke, Rey jugo kan dalam keluarga sudah tahu kalau kan keluarga kau. Apa yang disampaike mamak atau bapak lihat kau cak itu? Ado dak sih wong tuo kau ngomong, "Oh, dak usah cak ini nian," apo cak mano? Idak terlalu sih, jangan cak mano, jangan cak berlebihan, cak itu. Cukup cak nari bae cak itu. Kalau lebih itu jangan. Cak itu, eh. Iya. Tapi ado pernah marah dak sih wong tuo? Tidak. Kau danan? Tidak, kadang apa tuh namanya, kadang bapak aku be galak ngelarang. Dak usah bedanan di rumah cak. Tapi aku masih be cak. Jadi sekarang cak biasa be. Iko masih bedanan di rumah, masih, walaupun wong tua lanang marah masih? Iya, masih. Tapi lah keseringan kau jadi dak cak lagi dan marah. Marah sekali lewat cak. Idak marah, idak sih, cuman ngomong sebentar. Oh, cuman ngomong bae. Oke, terus kau pernah ngomong sih, danan be galak dari rumah. Terus kiro-kiro tetanggo ado dak sih yang ngatoi atau ngolai cak itu? Kadang budak kecil, kalau tetangga dewasa-dewasa tidak. Oh, kalau yang memang lah sudah tuo-tuo tuh lah sudah tahu. Iya, kalau kan mungkin memang ya, lah dari sebelum jadi penari kan memang lah lembutnya dari rumah cak. Oh, memang tetanggo lah sudah tahu kalau ya. Tapi namanya yang budak kecik-kecik ni yang galak masih ngolai. Iya, masih. Yang budak kecil kan. Ngolake cak mano misalnya? Oh. Baki, baki, cak itu ya? Ada tamu, guys. Oke, terus pacak nari India klasik ini dari mano sih dan siapo yang ngajarinyo? Aku kemaren tu nengok Dolly tu, aku demen nengok Dolly tu, gak aku muter-muter. Terus ini makanan kapan lah aku pengen makin laju. Oh, jadi selamo ini waktu nak nari terinspirasi samo Dolly, ye? Iyo. Emang bukan dari dulu emang jiwa. Tapi memang bener sih, dulu jugo kau setiap kami nari pasti kau nak minta video Dolly. Karena aku seneng, Kak. Waktu zaman BBM, selalu kau nak minta video Dolly nari. Berarti memang terinspirasi dari Dolly, ya. Iya. Terus yang ngajarnya tuh siapa sih? Apa pacak dewek? Pacak dewek. Jadi kau nyingok video Dolly nari, terus kau praktekke di rumah cak itu, ya? Iya. Oh, berarti pacak dewek, guys, ya. Ado bakat namonyo, eh. Oke, di Palembang ini kan dak banyak yang biso nari klasik dan pacak diitung dengan jari. Kiro-kiro senang dan bangga nggak sih biso nari klasik itu? Senang, Cak. Iyo kan, rato-rato idak banyak, biso diitung loh. Di Bicu, alhamdulillah, ya. Kito memang kuat akan klasik gitu, ya. Alhamdulillah, iko klasik fullnya istilahnya tuh. Ado klasik yang wayah-wayah, ecek-ecek, ado yang Dinda, ya. Nah, cak mano sih perasaan kau, cak itu nah? Iyo, seneng be, apalagi kalo ado yang klasik penerus, cak mano, penerus penari-penari lamo. Kau idak diajari, tapi kau pacak dewek. Tapi memang pas sih. Ya emang dari dulu, Kak, dari waktu kecil joget di kamar tuh emang bukan cak niru ngebeat-ngebeat. Emang demen lagu klasik-klasik. Sering dengeri ini lagu-lagu, lagu-lagu kayak apa? Klasik, cak lagu Ojang Dirijan. Janggal Misek tuh emang aku lalaman dari Dolly melok Mantap kemarin. Memang lah dipelajari nian, ya. Oke, ada dak sih penari klasik Palembang ini yang kau idolake, siapa itu, dan kalau artis India siapa yang kau idola? Pas anak aku kalau jadi penari lama tuh aku belum tahu nian karena aku belum nengok kan. Kalau sekarang cuma Dolly itulah pas anak yang aku senengke. Jadi idola kau di grup dewek istilahnya. Iya, kan kalau sama penari luar tuh kan belum tahu siapa. Terus kalau idola penari luar, Indianya nian, yang aslinya? Ya, misalnya kayak Aisu, kayak Madhuri Dixit, Sri Devi. Tapi aku nengok di video Kak Dino kemarin tuh, Kak Ferry, kayak. Bukan, iyo, Kak Ferry. Oh. Maksud aku yang India aslinyo. Iyo. Siapa nih yang idola itu tuh, Rewang Madhuri itu? Ayo, Aisu. Iya, Aisu. Jadi ngefans sama Aisu, ya. Oke, awal-awalnya yang ngajak kau jadi penari itu siapa sih? Setahu aku kau itu dulu dikejar Kak Bari pas kami di lorong ayam itu kan belari dan ketakutan nian. Nah, sekarang malah cak belis nian jadi banci. Kak Ayu kemarin aku nawarke diri, Kak, jiku masih penari lanang, Kak, jiku. Yang waktu kau melo-melo Amesa tuh bukan penari? Tidak. Itu ngapain kau? Oh, ngerewang be, karena ada laki di situ, ya? Bukan, apa? Ini apa? Ya bener kan? Ada laki kan di situ kan? Tidak ada, emang lah meninggal waktu mah. Iya, lah amatku. Jadi cuma di situ ngerewang-ngerewangi bae. Iya, emang disuruh Mang Bakar tuh nak naik lah cak itu. Tapi belum niat. Tapi tak berani aku. Jadi ngewangi siapa kawan be gak angkat salam. Jadi kau tuh waktu jadi penari tuh kau ngubungi Ayu Sanca, ya. Kau yang ngubungi apa dia yang ngajak? Kak Ayu pertamo, ji Kak Ayu. Oh. Lah full deh katanya, lah banyak. Oh ya sudah dah. Dia ngubungi. Dia ngubungi lagi. Jadi awalnya memang penari lanang dulu ya. Oke, untuk seorang Ray ini kiro-kiro tanggapannyo cak mano sih liat wong yang galak ngatoi kito dari belakang, apo dilabrak atau didiamke bae atau didukunke? Dak, kalau aku sih, Kak, B aja. Hanya didukunke? Kalau aku B aja cak tu, cukup diinget bae cak tu, biaso bae cak tu. Tidak pulo nak tembek reti ye. Cuma lagi dilabrak masih bekawan. Oke, selain nari India, Ray ini ado jugo yang namo jual online jugo ye. Nah, jualan apo bae sih yang biso dijual itu? Jual makanan, Kak, ada brownies, kue ulang tahun, salad. Kue ulang tahun ye. Terus ado yang bedak lotong itu. Dulu itu. Cuman berapa kali makenya setelah tu sungkan. Oke, kalau jual kue ultah itu dalam sehari ado bae kan apo yang mesen tu? Jarang, Kak. Galak tu sebulan tu cuma bapikok wong. Ado setiap hari nian, ya? Waktu mesennya di mana? Di 12 Ulu itu, ya? Galak di 12 Ulu, galak di Garuda sini. Ada juga di Garuda. Oke, berikut ini ada pertanyaan, dijawab dengan cepat, ya. Jelek kaya atau ganteng miskin? Ganteng, eh. Jelek kaya atau ganteng miskin? Jelek kaya, Kak. Jelek kaya, ye. Dak galak ganteng miskin. Dak. Cuma ganteng cak itu. Cak yang kemarin ganteng miskin apa jelek kaya? Ganteng miskin, ganteng miskin. Putih bau apa hitam bersih? Hitam bersih. Hitam bersih, dak galak putih bau. Dak. Cuma putih men bau. Oke. Nari India atau jual online? Nari India. Karena aku jual online tu, Kak, sepi. Oke. Ini pertanyaan yang terakhir, ya. Abai atau Sakim? Ya Allah. Cuma aku bela Sakim. Sakim, ya. Masih rupike kau? Dak, seperti Nesan kayak ini nih. Oke, terima kasih Ray ya sudah hadir di sini. Maaf bila ada kata-kata yang salah dari kita. Yang pasti tungguin saja buat kalian semua bintang tamu-bintang tamu yang lainnya. Oke, tetap di acara kesayangan kita, Sekendaknyo Bae. Sekendaknyo Bae, Nganal-nganal. Nganal-nganal. Asal benar. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.